Yes. Wow. Tubugwa tugeni kairi kiri mubango jwetu jwa Cietu Live na Kamono Ntoito Mwari. Nani mbita Mwobobia Mariko. Ehe. Ongino ntera kandege kaugete. Kona ne indege pick up. Wakinya nketheria kamuca mucunku ni utoka turiana. Ndege wi ni pick up na ne diesel. Tubi uria netuma tukwate ugeni. Karibuni sana kiri mubango jwetu jwa Cietu na Kamono Ntoito Mwari na Nani mbita Mwobobia Mariko. Ongino Mugambi. Very good. Yes. Ehe. Na ndi narungu ndi na manka we live, eh? Because kwi ndwimbo misite muno. Ehe. Na imisite rugono. Ngwitikia wina rugono, wina two ngonos. Yes. Alafu kwina ri Nata ciitawa ii ingi utwira proverbs. Proverbs. Ciitawa Kimiru atia? Injuno. Njuno. Inkwenda ina njuno. Hata na kari cia chauti ciitawa atia Kiswahili? Na kina Kimiru. Tuticio kwa mbuga ii. Cieku. Tijeni. Ouga ari aringirwa kibanga pang. Kana atemwa rui atia? Atemwa rui shwa. Akogwa. Aringa nthi mpu. Pu. Ene ndiringana na muntu uria ng'ana. O muntu mucheke. Karingire nthi ka. Urikane nyago ndo uchekei. Aringa atonyera mpempene no bece. Tou na uu. Agwa rujine. Eh? Akegwa Atoboka. Uga tu agutoboka. Atoboka toboku. Kana tubu. Ira noragira ruji kiiga ruji noigwa kiuga katubu. Katobu. Akaiga. Akaiga kanini. Tobu. Geta katobu ga kanini. Tobu. Iri narua ndina a lot of anticipation, eh. Nkwenda wina psych. Narua ukona kagoti kambikirite. Ehe. Kagoti aka kandikanagia miaka yenu. When I was very young. Miaka yenu. Kweli nkoritu. Miaka yenu ibwekere tunguo tutu twaina bugita dance. We ukoria akuru bonthe. Na bachemanire bakwira twetite dance. Mbeo bottom. Cietagwo mbeo bottom. Mbeo bottom. Na platform. Kira na tuge platform. Yethagwo gikario nkui. Kiu kio kiabatethagia tempo. Kirabu nikio giuga ko, ko, ko. Platform na mberi. Nicio ngambio. Platform na mberi. Alafu nandi, kagoti kana ndi kethero kena gintu gitagwa kweba. Kweba no kona rwaturo ruru rwi au nyuma. Ruru. Ndio, ruu. Ruru rwitagwa kweba. Iji nandi iri imwe itawa single kweba. Single kweba. Chiri ijiri ciitawa double. Double kweba. Double kweba. Ndio. Nugona? Music, ehe. Nandi no, muna mukuru akina au. Eh? Platform na mberi. Eh? Nandi, keringaringa au. Au. Nandi gi muguto kiri aria nthi. Gikario nkunikie mbairo. Ogere kinya uchai cionthe ikora kirabu. Nkurikia mbero. Gikario nkurikie mbero. Ndio. Nakwira akinya uguo kona rwimbo ruu ruri mukuru na kwina. Mukuru na kinente. Kuu dance floor tia kwetheri. Tiga na undi tu thithio. Bara indi ukethera dance. Ino, ukethera kamuntu gaku ino karingire ngoto. Epoka. Irinya kauna. Eh? Nandi icio ciari ndwimbo. Nandi naru inkwenda nkinyira chabacho. Chabacho inkwenda umikinya aja. Mantu ago chabacha. Chabacho. Au! Nandi? Jonto uga mantu atene. Yeah. Ande menya? Kinya Ameru twari, menya gitarere mau mau, muchomba aku wija Kangangi. Andu jene ketagwa Kangangi? Ari. Kari gakui. Oh, Kang'ano, Kang'ano mweri jo iri. Eh, na ari DC. Jonto ari DC. Arutire live audience. Yes. Jonto ari DC. Bai bao itu. Eje no enaja. Ibyo bakunda tukundwa. Eje no enaja kana bejire bai bai. Ara wita wao. Na tukwenda. Yes. Nandi? Kang'ano mweri jo iri. Na nontu bwa nteto iria. Na kari umagu, kang'enti umagu. Nandi kathiuruka nau kai mbarathine. Nandi uti no katathiuruka. Mara igo consult njuri. Nontu nandi enda umenya na ata njuri igita magamba na antu bakaiganua. Na enda antu bagita magamba njira ya kotini nambi nambi. Yeah. Nandi anka kunthe nandi na mbarathi iria we. Ikio karetwa Kangangi. Tutimenya gutamuka ritwa riria we na ubere gichunku. Bara ino ritwa, ina baritwa benda ritwa riri ria Bibilia. Kethira muntu agitwa Nebukadneza Kiogora. Ndio. Kaa Sisimo ndagatuiri. Sisimo. Sisimo ndagatuiri kario ngumu. Kana Karubelina. But you see the good thing, na igita riu rienu, kwi into ni celebrate. Nontu ino rigwa mbu. Eri gintu genuine. Junior, nitagwa Junior na Kimeru. Gintu Junior. Ukaigua, "Ah!" Tiga thaa ii atwithera mukuru na mukuru wa Orimbi bukara ati bakuru ira remote. Remote, yani, thaa ii barwaga into very noble. Ukaigua mbuna, "Ah, ka Orimbi ugatikithinjura gitambo kando mbere twija." Kana ukaigua mbuna ugo muntu ukaigua muntu kuya kigwa. Kigwa is very important. Mbukando remote. Important. Remote na ndimbi. Anya na ndego. Eh? Barwaire into serious. So today, Tebenga. Naru inkwenda nandi to get into that old, eh? Kwigwa ndi mukuru. Nandi, nontu ukwenda ku get into that old. Nandi tia ba Kangangi bakina ndwimbo ciao naja Pig and Pig and Murori. Pig and Pig and Wiso. Nandi, nontu igitara mau mau, gukuretwa curfew. Na kwa antu batimenya kuma ou, na antu ba pushed into one community na yairigwa, nandi mau mau ibo bageragia kwa discouraged. I kenda nyamo iria ethira. I nandi, antu bacemanagia mathaa ja thaa inyanya na ja ugoro, bakaina. Yes. Bakiina, kuri antu baumire mwitune beja kiri kamanda kau, na ibakwendea, kuu bakwenda kwaria. Kwi ntuma bakwende kinya. Nandi auma na karwimbo gaka. Yes. Nandi ntuku imwe, bakanwa i Kangangi. Mbere uti kwina. Guti kwina. I mbere bakanwa tia nandi nkwire karwimbo getagwa atia? Murata wakwa, iwije unkethie. Ati ina kinanda. Murata wakwa, iwije unkethie. Ina kinanda. Ina kinanda gwe, ina kinanda itu kamanda tinya mhombera nkugitira. Murata wakwa, iwije unkethie. Ina kinanda. Ina kinanda gwe, ina kinanda itu kamanda ti ururi umbira ngwitaitira. Murata wakwa, iwije unkethie. Ati ina kinanda. Ina kinanda gwe, ina kinanda itu nthurio muthongo muhina kiana ni kimwe. Murata wakwa. Iwije unkethie. Ina kinanda. Ina kinanda itu, ina kinanda itu menyo thukia ruru na iratu bia raba. Murata wakwa. Iwije unkethie. Ina kinanda. Nandi, rukinagwa uu, bau tumenye itwijene. Na kwina bauga muka uti murume ija tairia ngari. Etera titairia ngari gwe kathara nchungu. Oh, sorry. Nandi, tukinagwa tumenya batu itwijene. I tukona muntu umwe eja, muntu uju no karaja no kuikiria mucomba nteto. Yo gwita kwira muthungu biria bubanga. Yes. Na thaa iji nandi menya thaire mau mau no bakuina. Baria batijikene mono. Bai ndancine iu. Nandi kenda baria bangi batikaria mantu kimenchu, baria mantu kime. Irio ukaigua bakiuga, tuge nandi ni ukome. Kome ni prop yetu tu. Eh, kome i prop. Ena kena ndaitu, ena kena ndaitu, kana kome ati kwina hima twagutabia. Murata wakwa. Iwije unkethie. Ina kinanda. Ena kena ndaitu, ena kena ndaitu, mukori murumene anie mbunguro. Murata wakwa. Iwije unkethie. Ina kinanda. Ena kena ndaitu, ena kena ndaitu, na anie mbunguro enguku ni guteta. Murata wakwa. Iwije unkethie. Ina kinanda. Aitu ena kena ndaitu, ena kena ndaitu, norio ti murume kithaka gia kondi. Murata wakwa. Iwije unkethie. Ina kinanda. Aitu ena kinanda gwe, ena kinanda itu kamanda ti ururi umbire ngwitaitira. Murata wakwa. Iwije unkethie. Ina kinanda. Aya, nandi bakinaga uu. Riu nandi bakanua, nontu muchunku ije jejire kumenya kuri u kwitana mbere, kamanda kainwa uu mantu jagatabaraka. Aitha bakaurwa, na kugeta bakajukia mbi na mbi. Nandi, auga kamanda kakainwa i. Kakainwa njeu kairi, ntura iu ikairi. Nontu kainwa ikothuka. Muchunku obichi yawe itari aja piga nduiso. Yari piga mururi. Ii, nandi, runene thaa ithatu akirokwa obichini au. Yes. Ai, kamanda kari au. Gaitungite buru. Gakunyi gagethore. Nandi jo bakaina atiri. Hena kinanda itu, hena kinanda itu, ngatiga gukaina combe tiga ndanci. Murata wakwa. Iwije unkethie. Ina kinanda. Aitu hena kinanda gwe, ena kinanda itu, menya uthukia ruru ina iratu bia raba. Murata wakwa. Iwije unkethie. Ati na kinanda. Yeah. Nandi na thaa iji, in the current situation, yes, nduje kwina whistleblowers babaingi na kithirikari na aja, babatiri bendere kwina kamanda. Ina be parliament bukiri uu, ena kinanda i, ena kinanda i, John Paul nakwenda kurumana murathi. Tugatumaira nandi u ciikuru. Kwira muntu kumutema. Yes. Tukiuga nakwenda kuuga untu. Nakwenda kuuga untu. Exactly. Ena kinanda i, ena kinanda i, ng'ina Sabera akaria, ena, ng'ina Sabera akero kinyira na kinanda. Kabisa, wow, kabisa. Yes. Nandi ni ukwari. Yeah. Na nukurombete rugono? Inkorombete rugono. Ngeta ngono ingana? Two. Two. You have two ngonos. Yes. Yes. Rumwe nkabuthiria. Yeah. Rungi iru raja mono rukathira mbuga episode iu ingi. Yeah. Njukia rugono. Ndagwata. Urikana tene riria mbao ciatoragwa? Ii. Ruje mbatuki cia tene mbere. Imbije mbatuki. Mbere icia pa, cia nyuma. Ino igetaga njirene cietaga uu nontu bokara tractor-ene. Tractor na ba nyuma kamera. Ii, kwira ndakamata ine tractor. Ndainainirua uu. Ndainainirua uu. Ndainainirua tractor uu mwanka ndethire boxer ya jankingo. Ukethera mzigo nyeni iti. Ndenda, mwanka kanyua. Ndendaga kumikira oja vesti. Ino kenda umenya mbatuki, nguo ithiraga mbere yake, nontu bwa sukuma mpao. Methene uu. Ii. Ii. Yes. Kothithirwe kamengera ka. Kanyana wakarikire. Ah, bas. Nau magagene. Nandi undi mwici ndaitaira antu bau baanite. Ruje tractor ine ikogia mono ita speed ya 40. Ino kona yugia atia? I 40 ri. Nandi ndakora kabera, "Ingia imiari." Bang'enta. No, to tractor tina miari. Kabo kire kioni. "We, ingia imiari." Ande. Ande mbatuki nandi mbere tractor ija. Tira cari cia cumeno. Oire gwitithia uju. Mabundie, kwaja mbao, kwaja. Nande bau. Ande bakiatura mbao. Ira iri bategete tu. Riri ngata ya cumeno uu. Mister Nogo? Ii. Mister Nogo wethania rhythm. Ii, ina agita rhythm ino. Ii. Riri kwa ure cumeno gwitie kida. Ikira ba, ii. Ande. Ari ata babogita. Ande, tije lunch time kinya baruga nkima o baibo. Ii. Ande beta kuria nkima. Ii. Aya. But tindo yangairwa au nandi kenda itiga kuba, I mean, itiga, itiga kunyirwa au, gukunyirwa au gatigati. Ndio. Nandi manketa yo na tindo ni yangirirwa au. Kirai. Nandi eta, ai, eta ya gatindo au. Embire kumeketha au ikaririte nyamwe konkwe, konkwe. Chomora. Yo thayo, yo thara tindo. Kenda kumenya kai kabiko ka. Ekucho, ekuchia ome. Ah, muthiene, ekuraga kwethe. Uu. Kwe, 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 kwe. Ekabo ndebo undercover. Iyo gawa na bari bagiwa akachikwa mateka. Nyamo itichiachirwa au. We? Yari nacho success card. Yari ria kihindi. Yathitire mwanka sauti yaura. Itikomba kuga. We? Mbatuki ingi ciakurungirite au. Ira iri kubona, nkabone. Sauti ikabera, viongozi, kuchia ikatauti. Ewe, eyo bondo mule. Nomura i, nkathirira. Aya kaba gukua. Ibo karibu. Nimona ndi, ni atiki. Andi mbatuki kwe. Yaani yatikire mwanka gwethira. Ai, tiga. Yathithina mwanka gwake. Nandi, kuringana na uria yatiki. Iguchiachurwa. Mwanka yaria uga. Ibwega. Ari itauga rahisi u. Ai, akoro ibwega. Yaani, ekare ja ntigirie na Bibilia. Ira yaririe. Ndeto iraririo na ndugu. Iu iri andika yuku, riti Thaa Bookshop. Rita gwita. Yuku rio rita The Pen. Yes. Iu ritengana. Ritengana. We. Na ni nthaka chiraugire ndre chiora, chiora ya maruke buru. Ge kabisa. Ai, nthaka chiraugire, itikwenda umenya. Ore, cieita maruke kuita maruke ndreome. Ama ya maruke ijagerete fayene. Na ingwitikia kwi breed ya eruke. Kwi breed ya eruke. Yes. Ithero ethiri ndi bo cut out. Iye ciaranire. Irogeta ja Meru National Park. Kana buki, nona kwi eruke rimwe. Ithero ethire ri wenda bo cut out. Na mangenya gucaina. Ujebati. Ya karaja ka, ya kikiwi. Kwena, ujebati. Gwe. Ije ya kabi. Ije ya kabi. Ndiguti ugwe. Yeah. Andi tunya karwimbo kamwe. Yes. Na leo ndenda a song that I can dance to. Metire. Ndigo. Mberi egoti na ndore ndeke. Gitau. Mberi egoti, mberi eje egoti ni kwirire iritwa kweba. Kweba, kweba ndenderi ngayo. Eh? Twine marocha kairuthi. Itwine kairuthi. Marocha, aronde kweba igeta u. Marocha kairuthi. Na platform. Platform na platform. Na kwani pa pa pa. Na manya, eh? Rwimbo ruru no bwine wiki ijiri butinoke. By the way. Aina kuna, ina kunde kunde itu kwina. Ayo, o kwanya kauna. Ikinya uthithia undi u, nonogia aja, nonogia aja, nukunjita mugongo, mwandru, nkingo aja. Mwandru nkingo. Ah, ukiuma. Wina arumo ake, wakara nthiguru. Ikio babu ukiumina dance bweta bukimenyana. Batu murume. Tuma tunogi. Uragia gitanda ina kiri Panadol. Ande batu inya tutaina go, by the way. Twi dance floor. Itwamba kuria, twakwira ciite mariitwa nkumenye. Ntina na mwana ntijithe. Nugire nukwenda kumenya Njuno. Yes. Nandi twi dancehall. Kana naria anya tukina naria uria. Disco ne? Ti disco, inya mbere disco. Ina na nja. Ukaiga ukira muntu ciite mariitwa nkumenye. Ntinaga na mwana ntijithe. Ara. Utikeja kwina bata. Wagwe. Ara. Utikirire mbo ikome. Ala. Kwa introduction kwenu ni ari rahisi. Murume. We. Tunde. Hey. Marocha. Ate, marocha kairothi. Igwe mwari. Ate, ate a, na nduru andi bwakinya. Nchoka choke. Nyuma u. Mbere, mbere ruinyo play. Nkonie nandi ndukunye. Ngita tu rukinya mwe, ende waina. Ari ugo nontu bwa kunyi bwa ngita. Oni andi present rutere ruru rwa wini. Na kwanza ingi bwita shrine. Wasiraina u, ukenya, ukenya kunthe. Guti no, guti no gutenagia. Eh? Apo. Mwana cia Kairothi, mwana cia Kairothi. We mwari, natia bukugita? Ati? Natia bukugita igwe mwari? Aigwe nyangia miru, eh? Eh? Aya. Ndio. Itawa. Amekurugwata. Rewind, start from again from the top, selector. Selector. Ate. Maro cia Kairothi igwe mwari. Natia bukugita, natia bukugita igwe mwari. Abwe nyangia miru, bwe nyangia miru igwe mwari. Nagwikira teti, nagwikira teti igwe mwari. Na iratu bia sandu, na iratu bia sandu igwe mwari. Na mugongo wa si, na mugongo wa si igwe mwari. Ena supageti, ena supageti igwe mwari. Era cia thege, era cia thege ibwira. Ukethwa igitonga, ukethwa igitonga ibwira. Mwana onto muthamia, mwana onto muthamia ibwira. Ndenda uberage, ndenda uberage igwe mberia. Naria igeragwa, naria igeragwa igwe mberia. Tina we gucaga, tina we gucaga igwe mberia. Aria igeragwa, aria igeragwa i mawira. Tena we gucaga, tena we gucaga i mawira. Moro cia Kairuthi, moro cia Kairuthi, igwe mwari. Natia bukugita, natia bukugita, igwe mwari. Agwe nyangia mbiru, nyangia mbiru, igwe mwari. Agwe kira taiti, kira taiti, igwe mwari. Enda supageti, enda supageti, igwe mwari. Na mugongo wasie, mugongo wasie, igwe mwari. Enda supageti, supageti, igwe mwari. Na mugongo wasie, mugongo wasie, igwe mwari. Supageti. Meru, oi meru, meru, oi meru. Kairuthi, iba Kairuthi, Kairuthi, iba Kairuthi. Kamano, oi kamano, kamano, iba kamano. Superdrum. Super. Super. Superdrum. Hey. Super. Thank you, thank you, thank you, thank you, Kome, thank you, Kome. Eh? Yes. Icio ndwimbo. Cia karaja. Cia karaja. Nuga ukona windire ruu. Windire jaju ino kaana. Oana ugwiritue. No kawindira ari kirabu, na ndaina bwega. Tiga na ingi, ingi turoka urukiria ugokira, ukirija i mutwe anga, anga, anga. Niria kugununirie ukwenyeru. Nandi kwi igita utite mbo. Ne. Watene una muthaka ungi witagwa Kelvin Gikundi. Ndio. Nandi riu iri ari three stairs, ari three stairs. Aja kwirwa nandi riu nicho angonera antu ati gwitane. Ndero kwirwa bandi ba marete endruini. Bena na guti antu bainga sherehe East Africa, world yote. Cha mawakili. Aiwe. Akili, ah, wakili baruma antu. Ibarumaga antu. Kurumaga antu kao? Ah, ina thayo tu taka ina wakili eta. Ari oa. Kwanza nya ntura nya na gutona uju gatea mtandaone. Oh. Bere bere beje. Bai, ibatonye, ibatonye bonthe. Mawakili zote. Na kwithirwa kuna wakili type mbili. Ndio. Kwi bo bagujera nde bo, bo wa, na babangi ba wa akili. Na ni turiuga babe na akili. Ni akili marito jairi. Kwina wa na akili. Na akili. Na ndi ciuri ndekuri. Yes. Bara bantu, bara ba munene kaburu ba. Ingothaga naja ba an koigi bara itonyere. Na ndi kuonethania ethe. Ethe ari atari. Ari moto, bai babaringe cia maru. Kama Martin Felix. Eringa saluti uu. Chwa! Na bamwita. Ingi kwanza cia, ingi kwanza ibeji bitekete curubari. Ah, taka aja. Taka akome. Ero. Kuremwa. Chukia. Ri kwanza ndathoma, ri tokonya rutumi na nyomora taka rina. Ri ibura ne, rutumi ibura, nyamurwa. Ibura, ibura ne thithirwe sacrifice kenda yuku ritura. Ii, yuku ritura. Yo tokona wa iko, ikwabwire ni kuthomithia nyuma ora ma Meru? Ii. Aya. Chukia yuku tukathome. Ndi kwanza randiki muchore okwa? Yes. Jones wa MPG tukumukethia muno aketheke. Yes. Kwanza. Iko kama chonjo kabisa. So, social distance. Social distancing. Nandi. Yes. Riri andiki muchore ungi okwa etagwa Mwiti. Riri i Proverbs, kana njuno cia Kimiru. Njuno cia Kimiru. Ii. Yes. 1200. Njunos. Ii. Yes. Ina ni kuria nkwandika riri. Ndata na kari za sauti. Kuanguka cia Kimiru, mpu. Kuanguka mpu, aringwa rwi, anyaganya. Ari kuga anyaga jamai ankari. Anyaganya, aringwa rwi, rwi pa. Mtu muchekero aringwa rwi shwa. Niringana. Tiriri ingi. Yes. Riri andiki muchoro kwa nyawe. Ntore nyiro, gitobu. Miturire ya Miru. Wow. Ii. Nice. Menya Kimiru, yes, atubatere kugipromote with an urgency. Urgency. Nontu ukethira mwana oku atikwaria Kimiru, umenye Kimiru kigakua nthukine yao. Na kairi bauga mwacha mila ni mtumwa. Kabisa, kabisa. Koguo ukwithirwa nandi ugigaia aana baku gi slavery. Na urikumiria bwa uria ungi. Ii. Bwakua bukua. Nice. Nice. Aya, so in the meantime, yes, twerikairia, make sure you give us one fine tune. Yes. Yani rwimbo rumwe rwina murio o gintu kingi. Kenda tumba kwithirwa tukirikaira session. Kana baria botona kuma nja, thank you so much ki baria bambite kwithirwa baitu supporter, yes, each and every Sunday tukethirwa tuikweja a live of live this show, sweet music, njuno cia Kimiru na ngono, na tukenderea with your support. Na inya ntheko. Na inya ntheko. Ii. Twithaira ara YouTube, ki page Kamano, na baria be Instagram, thingata Kamano. Amwobobia. Na etagwa ati Mwobobia Instagram, _TRHK. Mwobobia_Real Housewives of Kawangware. Yes. Na twende sana. Twine chietu. Na Facebook, yes, like page aria na usubscribe ke YouTube. Yeah. Kamano Ntoito Mwari. Ii, itwine chietu bwana. Kimiru atugikuria buru bwana. Atugikuria buru. Ii. Yes. Wo. Nendekete kwigua kanyango cie murio. Sana. Na kinyo keja gwakia kathenge kinyako ke murio. Woo! Gukunda uki kinyako kwi murio. Hey! Akinya kuringa shiriba, ndatigite kwi murio. Ii. Ndegocemania nawe mantu ja gucenchia. Say. Biu bionthe mbonaga ja makambi. Biu bionthe nkaigua ja ncherembe. Ii. Bobo bonina. Ah, ti bwa kaguta. Bobo bonina. Ati. Ah, ti bwa kaguta. Wo! Awo! Twete! Twine chietu. Ii? Jonto nturaga ntaga bwa kuga. Wo? Kimonimoni giakwa, mbaragia ja kangangi. Kizungu. Giswahili nakio, ii, ngakiaria caruruku. Wala bin wala. Na kingi betaga ceng'i, kinya kio gitanterera. Manze, manze. Indi narua, nkwaga bwa kuga. Ii? Uitu narua, ii, gikuthia nchenga. Ati? Bobo bonina. Ah, ti bwa kaguta. Bobo bonina. Ati. Ah, ya, ya, ti bwa kaguta. Woo! Awesome. Yeah. Twine chietu sana. Kabisa, kabisa. Chietu live. Until next Sunday. Na Kamano Ntoito Mwari. Yes, nani Mwobobia Mariko. Kana Mobs. Kana wina favor kwenda, mbita Mobs. Mobs. Twine chietu sana. Kabisa, kabisa. Asante. Tugucokere nkatho na njira ya mwanya. Yes. Na gwita na mbere kusanitize, gwikira masti. Yes. Itagwa masti kai maski? O uria ugetaka akitike. Yes. Na remember to follow us. Kabisa, completely. Twine chietu live. Ibwega. Aya. Thank you so much, production. Kome. Thank you very much. Na Fair Acres, tubacokere nkatho na njira ya mwanya. Yes. Nontu au nio gipindi tugugicutira aja Fair Acres, Fair Karen. Acres, Karen. Ibwega sana. I hope bakwigua. Karen. Karen. Fair Acres. Oni Karen. Mobi for the first time akwija Karen. Karen. Hallelujah. Ibwega. Tharimweni sana. Thank you so much. you so much. Eno tetwije na nchamba cietu cia Miru. Eno tetwije na nchamba cietu cia Miru. Kuruku. Mantu a gukuruka. Chabachu. Mantu a guchabacha. Ja nkingwe. Kirega mukathi. Ja matwa. Kirega guturwa. Ja muka. Kirega murume. Ja mwijea. Kirega gutanwa.